Jayebix tiempo te ach'unej Kajwaltik. Jayebix ja'bil te ach'unej Kajwaltike. Ay bal ix 10 año, 20 año, 50 año. O jajchel atobal ta sch'unel te Kajwaltike. Chikan bi te ay. Ay me te mach'a nail jajchike, ja' me patil ya xk'otik. Te mach'a patil jajchikixe, ja' me nail ya xk'otik. Jich ya yal te sk'op Diose. Hermanos, te jayeb ay sta ya'iyel a mensaje ini. Yakotik ta beel bael ta banti be, ja' be te Cristoe. Como spisil te ants winiketik ta balumilal, yakotik ta beel. Jujun k'ajk'al ta k'axel te jkuxlejaltike, jujun k'ajk'al ta jilel, ma ba ya sujtix talel. Ja' te be ban yakot ta baele, ma'yuk sujtib. Yakot ta beel bael ta jujun k'ajk'al. Te k'ajk'al k'ax wojeye ma ba ya sujtix talel. Teme ok'at o la, ay sbuts' k'inal la awa'iy te k'ax k'ajk'al te wojeye, ma ba ya sujtix talel. K'axix. Pajel yan k'ajk'al, teme k'otik pajel cha'be jich ta k'axel bael. Jich te yabenal te' k'alal ya xkoj ta lum, te yabenal te'e. Ma ba ya sujtix moel yan vuelta ta te' te banti koj tale. Koix yu'un nix koix a. Jich te jujun k'ajk'al ta k'axel, hermanos y amigos. Pero ta slajibal te be ban yakot ta beele, ja' bal ch'ulchan, o ja' bal te ch'ayel sbajtel k'inal te yalik infierno, cheb nax me be yakotik ta beel, ma'yuk yan oxeb be. Spisil te ants winiketik awil te ay ta beel ta callejetik, cheb nax be, jun nax be st'unojik, pero como cheb te be, ay tut be, ay muk'ul be. Ya jna' te ya xk'ot ta awo'tanike, melel ay ap'ijilik te ja'exe. Ilawil te ajk'abal sok k'ajk'al, te bin sak sok te bin ijk'e, te bin ch'a sok te bin chi', yik'al k'inal o sakal k'inal, tut be o muk'ul be, o at'unoj Cristo Jesús o at'unoj Satanás, cheb nax. Ma'yuk yan, hermanos, tojol ya jlo'loy jbajtik a. Ay diferentes religiones, bin ya yaltiklan ta jujun k'ajk'al, bin ya yalik. Pero ya sk'an ka na' te cheb nax be. Bayel te mach'a te ay ta lekil be. Y bayel te mach'a ay ta chopol be. Ja' yu'un, hermanos, sk'an consciente ya x-ayinotik yu'un mine, bin a te consciente, a te mero jna'ojtik ta jamal te banti nix yakot ta beel bael a te jo'otike. Ta te Filipenses, capítulo 3, versículo 12, ya yal tey a: Ma yu'unuk te la jtaix spisil ini, o te lekix ayon. Pero ya jkanutay kil teme ya xju' ku'un te ya jkich' te bin la yik'on yu'un te Cristo Jesús. Ja' yal te apóstol Pablo abi. Ma yu'unuk ya yal te tojonix te perfecto, no que lo haya alcanzado ya, ni que ya sea perfecto, sino que prosigo por ver si logro asir aquello por lo cual fui también asido por Cristo Jesús. Ya jkanutay kil teme xk'oon a, hermanos y amigos. Ja' te be yakot ta beele, hermanos y amigos. Ma yu'un ya kaltik te k'oemotikix o te mero k'ax tojotikix, te k'ax lekotikix, ma'uk, hermanos. Yakot ta lucha. Yu'un ya kiltik teme ya xk'ootik tey a ta banti yaloj te Cristo Jesuse. Ay jun vuelta la jpas participar ta jun carrera, ta jun animal ta banti li' ta ba ayoni, 7 kilómetro anima jo'on. Pero mero bayelotik ayotik, como más de 1000 ta tul te keremetike, ach'ixetik. Pe ja' te premioe ja' 15,000 te premioe. Pero ya ka'iy te xu' ku'un te animale, ja' lek jts'ibaj jbiil tey a, yu'un a jk'an a kich' te premio de primer lugar. Pe jich nix a jajch te animale. Ok'esin te silbatoe, lok'otkotik ta animal pero bo'otkotik. Primer kilómetro mero k'un la ka'iy te primer kilómetroe, mero k'un te primer kilómetro. Te segundo kilómetro jajch ta takijel te jkok'ibe, te jnuk'e, ma xk'axix te ik'e. Mero al ya ka'iy te koke. Pe bin ya jkutix ba, xchon. Ya ba kikitay te animale. Y teme jkikitay ya me stse'layon te yantike, ma ju' yu'un xchiik me. Bueno, ja' lek ya jpas ta ko'tan ya xboon kil teme xk'oone, pero ma ba ya jkikitay jba. Jich abi. Aunque ya xch'ay ko'tan ta be, ya jtejk'an jba jts'inuk, pe ya xcha' jajchon yan vuelta hasta que ya xk'oon slajibal, jich la jnop ta ko'tan. Ya jkanutay kil teme ya xk'oon tey a. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik ini. Yak awa'iyik a mensaje ini. Te primer recomendación te ya xtal ta atojolike ja' te anutayaik. Prosigan a la meta. Ma me sujtex ta apatik, stalel me te ya xlubotike. Stalel me te ay veces ya xbilts'uj awok ta animal ta be, stalel, hermanos y amigos. Yu'un ba ma awa'iyoj te historias bíblicase, ma k'awa'iy te David, la sta smul te David, pero la ya'be xan yipal. Te Sansón te tsabil yu'un Dios. Yal ta mulil te Sansón, la sk'ax swokol ta balumilal yu'un. Hasta lok'esbot sbak' sit, tse'layot yu'un te skontrae, pero k'ot ta banti ay te jtatik ta ch'ulchane. Te Noé la ya' yakubel. Te Abraham te padre de la fe. Spisil te yantik xan, te Jacob te ja' mero stat te Israel. La spas trampa, tramposo winik. Ja' te Jacob te xi sbiile, ja' sbiil abi, tramposo sbiil te Jacobe. Ja' yu'un jelbot sbiil te Jacob, ma ba ochix ta Jacob, ochix ta Israel, ja' abi príncipe de Dios. Príncipe. Hermanos, amigos, te jayeb ayex te ya mensaje ini. Te yak te número 1, anutayaik. Ach'ix keremetik te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Pasaik tomar jun decisión, nopaik ta lek, ja' ba k'at'unik te muk'ul be te slajibal infierno, o ja' k'at'unik te tut be, ja' slajibal te ch'ulchane. Es que tulan te ya, tulanix a como tut be che, tulan, wokol. Ya ba kana ek, hermanos, k'alal te la jch'uun Kajwaltik jo'one. K'ax tulan te la jch'uun Kajwaltike, como te nameye k'ax tulan jtalel, bayel x-ilinon ta ora. A mal k'ax smajon, pe ora ka'be jbatik abi, ma ba ya xiwon. Ja' jts'umbal jo'on, k'ax tulan ya imajaw te jts'umbale. Ma xiwotik. Winik me xawak' aba, chi te namey jmamuche, tulan me x-ayinat, ma me xiwat. A mach'a smajon, ora ya jsut ek. Pero k'alal la jch'uun te Cristoe. Ya yalbon te Kajwal Cristoe, k'alal a mach'a smajbon te yan kelawe, ya la jkak' te yane. Ya la jpas perdón 70 veces 7. Tulan ta pasel me ine, hermanos y amigos. Ma xkuch ku'untik te ya jpastik perdón ta orae. Ja' k'ayemotik te ora ya jsutik, ya xk'opojotik eke, ja' k'ayemotik a te waye, ja' k'ayemotik a te ya x-ilinotik ta ora. Pero hermanos y amigos, pero k'alal la jch'uuntik te Cristo Jesuse, ya jmiltik, ya xlaj te poko taleltike, ja' ya kich'betikix stalel te Cristo Jesús. Te frase bayel kawalik ta banti jun culto: "Ya no vivo yo, ahora Cristo vive en mí". Ja' te sch'uunel Kajwaltik abi, tulan te beele, tulan te ya xbootik ta banti Cristoe, pero vale la pena, ay me jun premio ta slajibal. La kalbeyex te la kapas animal te ayix tiempoe, animajon ta jun carrera. Hermanos, la jpas seguir te animal, pero manix ba k'oon ta primer lugar a. K'alal k'oon xan talon me, k'oonix, ma'yukix te wal gentee, ay bajtikix ta snaik, k'otix te primeroe, te segundo lugar, tercer lugar, k'otikix, ya k'oon ta k'oel ek. O stse'layonik: te Samuel julix ta último lugar. Pero k'oon, la kalbeyik, pero julon, ma ba jilon ta be. Aunque último lugar julon, pero julonix, li' ayonixi. Aunque último lugar k'oonix, pero k'oon, li' ayoni. Tse'elon yu'un a te k'oone, ma ba jilon ta be. Aunque ma jichuk te sch'uunel Kajwaltike, pero te jichuk aye, ya jna' te jo'one, ma ba xk'oon ta primer lugar, ma xk'oon ta segundo lugar. Repente ma xk'oon ta tercer lugar, ni ya xk'oon ta cuarto lugar, ni ta quinto lugar. Pero aunque último lugar ya xk'oonix, ko'tanuk xk'oon. Jich ya snop te ko'tane, aunque último ya xk'oonix, pero ko'tanuk ya xk'oon te jo'one. Axan te ja'at, hermano, hermana, ¿bi xchi awo'tan yu'un ek mine? Ta smelelil, ta stojil, ta mero jamal apensar ek anop, yanibak ak'an ya xk'oat tey ek a ta banti ay te Cristo Jesús. Yanibak ak'an kawilbe slajibal euk a te ya xk'oat ta ch'ulchan sok te Cristo Jesuse. Ja' yu'un ma me xlujbat che, ma me xpejk'aj awo'tan, anutaya. Prosigue a la meta. Ta verso 13 ya yal tey a, Filipenses 3:13. Kermanotak, ma ba ya jkal te jtaojix, pero junax bi ya jpas. Ya jch'ay ta ko'tan te bin jilix ta jpat. Ja' ya jkanuntay te bin mato ba jtaoj, xchi te apóstol Pablo. Yo mismo no pretendo haberlo ya alcanzado, pero una cosa hago, olvidando ciertamente lo que queda atrás. Te apóstol Pablo, k'alal ma to sch'uunej Dios, ma ba Pablo sbiil. Te sbiile ja' Saulo. Te Saulo mero respetado yu'un te yantik ta slumal, melel te Saulo ja' smaestro te Gamaliel sbiil te smaestroe. Te Saulo mero respetado, pero perseguidor, la snuts te ma la sch'uunej Kajwaltike, hasta la schuk te hermanoetike. K'alal laj ta milel te Esteban, tey tek'el ek a te Pabloe. Ja' yu'un ini ya jch'ay jilel, xchi, olvidando lo que queda atrás. Bayel buelta xjalbotat o ay xjalbototik te nameye, k'ax abolil, bayel xyakubat te nameye. Jich te nameye, pero jilix ta jpat. K'alal jch'uun Dios te yalbon te jun kereme: Pero te Samuel sch'uunej la Dios y te cha'oxeb ja'wile mero que sbolil mine. Jich nix a, la kut, jich nix a. Jich te k'alal ma to jch'uunej Kajwaltik ae, pero bin ya kutik, jilix ta jpatik mine. Ay k'ax awokol, k'ax al ta kuchel, ay awich'oj labanel, k'ax al ta kuchel. Bayel ejchenajematix yu'un te balumilale, como te balumilale ya yejchentesotik. Te ejchen te más k'ux ma ja'uk te jbak'etaltike, sino que ja' te ko'tantike. Ay mach'a yejchentesbat awo'tan, mero k'ux, hermanos y amigos. Pero ch'ayaix jilel. Jilukix mine. Repente ay bayel ok'emat, pero ma xamel awo'tan. K'alal xtal te Kajwal Cristo Jesús, ya la skusbat te ya'lel asite. Enjugará toda lágrima de los ojos. Ma x-ok'atix jnich'an. Li'ayonixi. Talonix jnich'an, ma x-ok'atix, xchi ak'oblal. Ja' yu'un teme jich aye, ma me xch'ay ta awo'tan te banti kawak' asit para que toj me ya xk'oat tey a. Ta banti Hebreos 12, verso 2, ya yal tey a: Ak'a jt'ojan jsitik ta Jesús. Punto. Ak'a jt'ojan jsitik ta Jesús. Ma ba ja' kat'ojan asit ta stojol te pastor, te anciano, te predicador. Ni siquiera ja' kawilon te jo'one, ma ba kawilon. Ja' xawil te Cristo Jesús. Ak'a jt'ojan jsitik ta Jesús, te mach'a la sjach sok te ya su'tes te sch'uunel ko'tantik. Ja' te mach'a la sk'ases swokol ta cruz yu'un la sna' te ya sta bayel yutsil yo'tan ta patil. Mayuk sk'oblal ta yo'tan te k'exlal yu'une. Sok la sjukan sba ta swa'el te muk'ul juktajib te Diose. Hermanos y amigos, te mach'a laj ta cruz yu'un te jmultike ja' sbiil Cristo Jesús. Jesús de Nazaret, ja' únicamente laj ta cruz, la stojbotik te jmultike. Ja' me xat'ojan asit tey a. Ja' xawak' asit tey a, ja' meta sbiil abi. Ja' slajibal te Cristo Jesús, yak smajlibelotik tey a ta slajibal a kuxlejal ini. Ma me xpejk'aj awo'tan, ma me xchebaj awo'tan. Teme kawilbey ya'tel te ants winike, teme kawilbey ya'tel te jalwaneje, ya me xpejk'aj awo'tan teme ja' baem asit tey ae. K'alal xk'oat ta jun templo, na'a me te mach'a yak yilbelat tey a, mach'a la yik'at ba ta jun templo, ma ja'uk te jalwaneje. Ja' la yik'at ta templo te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un, hermanos y amigos, te jayeb ay ta ya'iyel mensaje ini, ma me xlubex, anutayaik me te slajibal te ay smajlibelotik a te Cristo Jesús. Ya xlubotik, ay jwokoltik, ay tse'layel o labanel, pero ma me xatejk'an aba, a'beya me yipal hasta que xk'oat ta banti ay te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma me xpejk'aj awo'tan, ma xchebaj awo'tan. Ya jna' te ay awokol, yak amel awo'tan. Bayel buelta la awich'ix golpe, ma ja'uk nax ta abak'etal, sino que ta mero awo'tan la awich' golpe. Pero ta slajibal ya me skusbat asit te Kajwaltike. Ma xamel awo'tan. Ma xchebaj awo'tan. Y yan to vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.